Akhuhbe ching, isa training mung shichoh, i mata kheak atsü, ha nangde le, mung alü shichoh. Tüsho khülang hanangde isa council shi asühkhi müthasho, tamnam kilang la, ki ki shi la, makshe thapung le isa shi isa, mung ching khülang hanangde thapung la. Yurü zübo, khide asühchoh, kam ashang isa, junangde tournament ahorda to tüshe second choa, mahne samjing to. Akhuhbe thsüde khihni isa ju first ngüki ju, isa champion ngüki, khihni ha ching ngüchoki. Isa alala, mulong kamde asühchoh. Yurü zürbonü. Küdükhühnü. Isa council a. Arü ishi bu tsungkheaknü, arü tsungkheaknü, tsuyongbu tümü tsang, tsang cho, tüshe. Alam dam ki ju nüsa hodenü la. Adung dok sa chang ye tamü tamü bonü, aza choki, o ha ching bale, himala la ching tamü choki, manya sa ching kide tinje bosen chang la kide shet, kuhi isa ning do. Namu su kya isa ni kuhi kya ba ne, five, jo akham ching, quarter ching she, roko kama ba ba kya, isa jo five kick ching ne, khalang ching isa na ko kya. Ju na ko kya jo. Ngin isa la la she akham ching, na na che de mu ba, khalang na ko kya. Juju, mürünü kukala khala isa kidüm kam sing ya de isa shi, mulong ala ta. Nüsa ta mürün ki. Ide, ishi open la ne hot zaba, isa rendu tsale shi, nüsa tsukya tam kung kya de dikhe de. Yurü tsü re lap dikhe ne nüsa ta mürün, isa gulong tsing, lim tsü ki hot de, aku mudo de isa ne khe de, isa ki makshe cho, mi tsü gede gede tam ne borne, kya le bu, sing la ne nüsa ne gede gede borne, isa ha tsukya, gulong do kukya tam mürün de, nüsa alala makshe de. Nüsa tamrü bo kishe thakhi cho, nüsa aru hoda de, thumba mobile bo thumba le, sakil mongki chu khalang thakhi cho, ma yem shi, yurü zürbon, nüsa la kimba de, gari petrol hoda le, alala bike, jungshe gari kata kan ju de, alala nüsa ni shuba le, ni bi petrol taka ba de, müsü mü de, aza ba chakashe, arü asühshe de, lüp lüp tu hijing, rongki su yakne, yurü zürü makshe. Ha ju, mi be dükshi su yakna atsü kala. O, khakia kiri sila kata kini ha ju. Jumonü nüsa nü, nüsa laki, gede gede chenglo gede. Kya dar do ne, nüsa alala ki nüsa council she ju makshe de, nüsa ki kala dagi de jo. Tüsho ju luma jak de. Khihni nüsa na ju mung ju list bu sije. Donation ji ro shai kala. Agor bu na upung, o, bu nangde sho. Udun jama bu na ne ju de. Kala mi tene tolo ki ma da u kala kya sama ni. Zere khe sha u kala. Ana la na ji choki. Mürün kü khalang isa she, amujo khalang kya rang jam ki ngo. Junang dam na i khihni ju, sang su lu zwa de oz. Tümü tuman ne kede, tula ji ki ngüchoki, isa she de. Makshe, asu jo ta chi ge sha jo ta, sho we bu. Amujo khalang kya ki, jo ki san kede asu de. Mon mung list ma jo khalang la she, ni zun kade kade junangde ni la ki, ni mung khalang la ba. Ide ju ahor choki alala sho la sho choki kide misa bidol takde. Zato ne nüsa alala ki makshe de, isa ne, aji loma mre shakam su chiri, teman anu choki, nüsa shachiri loma, jilak she. Jugo ne nüsa alala, jiyani kide me chole, makshe de, shede loma dagi jijo. Nüsa alala, nüsa ne kutu, sida alala, nüsa je, tu khri chaka je, tu lum se she. Kide, develop hatta, nüsa je, mana ya ba, jugo tu ne, hatta chia de, lam lam de, lam chi, lam chong de, lam isa alala, chang alala, chang de, tüshe la. Nüsa kim dagi jijo, ju shi da ne digi thar bo she, ar bo isa ne, kaya da kaya da kisa de, mo de kela de bona ke mo le ar kaya da ka ta ka she de na shi da mung ya, jo, ar gilim she makshe, ar hodenü, ar digi da ke kichin ne, si mo la ba mi ke do le, ar bo gilim she makshe de ne, ju shin cha ka she, ar game in charge bo, ju she ya ka da isa cho cho, o ju so in charge ba, shin ke de na na chi ken sa la la. Isa ne ju council she, isa ne shoji ka bula le, mo ne bodo le, makshe de ju makshe da ki ju isa le da mo na mo, lu do do la ma. Isa ching mo mi cha mo mi ha ba, la ma lu de na, sho, isa ne council na ani ka she, asi de mo ta ki sho jo de, isa ki ta ki jo, isa ke, ne ta mo na ching la ki ching na ani ke na ahi ke de, kede kede makshe de, isa council na asi ke, isa ke ma ta ki jo, makshe. Isa ko boto area ching, ahori ki bolong, bubu ishe isa ko ngode archo, ngode she hakip, hakam ching isa den sala katan, ha? Alala, samba tu mubur la ke alala isa na hamba ke alala. Kale ke liye, makshe isa council ko na chairman ne pe bale, de sho head conference ne pe bale, kede kede isa na tsirbo, o junangde pe bale, aya chu kiching aho mung shi do, makshe. Khalang ha to mung kya shi cho, ong do share iba na. Pimbong suda dala akule mudu shia. Nüsa muzho shia akule mudu ang, halam miya ba dale dule mudu ang. Akule miya mudu ang. Ataki nangde isa alala nü Thrünpuh ki makshe de athaba, jumode isa nü she mükya ba de sho, isa tamkhüntamnü shiba aza do. Junangde isa nü makshe ji bishu she khide alima. Jumode athrürbo football ahori ki ching first akuk ngüdong. Arü team arü alala. Agi ba shi dale? Agi shi. Tashi duang ta, iba. Ya. Hali agi ang dale. Akuk roma agi. Tüsho aliberübo volleyball ahori ki ching second ngala. Akyam ching isa ka dam ching na na ching. Isa la ti na. Ti ke bu shi na. Badminton ahori ki ching isa first ngüla. Ajing badminton ahori ki ching Mongtsü, tüsho Kipsü, Mongtsü, anyina kok ngüla, aocho first ngüla. Tüsho best defender, Bivika. Abi the best defender. Thank you. Best volleyball player, volleyball ahori ki bolung, Miss Chenla. Abia makshe. Athrürbo lung football, atsüdakta ahori ki bolung best player ju, Tori. Aliberübo lung badminton ahori ki ching second ngüdo. Anyina kok ngüdo. Area ching ataki nangde, isa kiuro, bubu ki she isa ngüde lachoh. Tüshe kikam atsüdakbe, tüsho isa Mongji Tinye ching atsüdakbe, tüsho main isa atungto football area ching. Bubu ki second she ngüdo, bubu ki she ngüdo, tüshe hakam first, hoju nangde isa kiulong ngüdo. Jumonü harü tsührübo hodenü isa kiulong bung ching, tüsho arü kheak lakhi thsamba atsü, tüsho arünü yakli ako atsü ching ahori khodonü. Tüsho area ching atsüdakbe ahorirü, tüsho isa Mongji thrü ching, volleyball ching, football ching, badminton ching, tüsho aliberü athrü alala, kikam a isa kiuro den thsüdo. Isa bikhyang beyo, tüshe Thrünpuh ki makshe de athaba. Jumonü harü tsührübonü, kheaküshe, arü kheak lakhi thsamba sho ahorinü. Alomi asühshihkhi lang yung, tüshe arü hahodenü, arü atanyukkhi la de, tüshe busung kheaknü. Isanü Thrünpuh ki she makshe de cho, tüsho arü alala ki, nüsa alala ki makshe de, nünü, nüsa alalanü tsüde rümodo, tsüde ahorido, makshe de, isa boto alalanü khütam jade. Makshe. Isa boto ibanü, isa ka shugi bale, tsührübo, harü gapteke, athrü aliberü, tüsho ahori ki bulong ki, ahori ki ching, mangge che ki, makshe de. Tüsho hoju ching harü alala akok müshibe, hoju tunglüm lakhi ju, tüsho animrü lakhi ju, isa council ba. Nüsa yo sha tu ba she, kalagi. Arübo lumlung, arübo lakhi, mi ka alala je de, arü nengdan ahyang de, hoju nangde beba. Isa deacon kuto i sha de ke. Deacon kuto e, arang ni sha arang. Ojulong achak de makshe jihkhi, ajing badminton ahori ki ching tsüla, apinü kingaünshe jihla, tüsho aliberü volleyball teamnü akuknü kheahde kheah kingaünshe asühla, makshe. Tori, best player, apinü she kingaün asühla makshe. Harü tsührübo, tüsho harü kiulongthsürü lakhi kim ching isa area ching, isa hoju nangde atsüdakbe akuknü kheahde kheah. Thrünpuh ki makshe de thade, isa khashuhkhi bale, arüsungkheak tamlam thsübah, münchi junarü thsübah de, ha münchi de. Volleyball ching, badminton ching, atsüdakbe ahori ki ching akuknü she kheahde kheah. Makshe mungshi jih de, harü arüching kheahde kheah isa khümkhitrü Jisu Khrista mung chingnü abuh ki makshe mungshi jih de tamkhüntamnücho, nünü mulong khülang thsang. Amen.